Nɔví ce lɛ́ɛ, mi ma fɔ́n ɖagbe a? Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Yannick Nǔbimɛ. Nɔví mitɔn kpɛví e ɖo ta nú gɔnu Enidógbe mɛtɔn tɔn é. Bɔ un ɖɔ má gbɔn yɛkan azǎn égbé tɔn mɛ, e nyí azǎn e è sɔ́ ɖó te lobonú mǐ ná dó ɖu anɔ̌núgbe mǐtɔn lɛ́ɛ é, bá dó gbe sɛ́ dó ɖokpó ɖokpó mitɔn, lobo ɖɔ xó sɛ́ dó jɔ̌wunjɔ̌ja súnnu kpó nyɔ̌nu kpó e ɖo to ce mɛ é. Xó e un ja ɖɔ ɔ́ wɛ nyí azɔnkwín e nɔ dó tagba nú ɖokpó ɖokpó yětɔn. Azɔnkwín e xó ɖɔ un ɖe lɛ́ɛ nyí infection, infection e nɔ dó azɔn tɛnmɛ tɛnmɛ ɖi sida ɖɔhun lɛ́ɛ é. Bó ná byɔ́ ɖokpó ɖokpó yětɔn ɖɔ yě ní wlíbo nú yěɖée. Ényí súnnu ja sɛkpɔ́ nyɔ̌nu hǔn, ní dó Kofí gbákún tɔn. É ɖo tají nú lanmɛ ná nɔ ganjí ɖokpó ɖokpó yětɔn. Lobo ná byɔ́ nɔví ce nyɔ̌nu lɛ́ɛ ɖɔ yě jɛ glegbe hǔn, yě ní wlíbo nú yěɖée bó fɛ́ wǔ, bá dó liza xá azɔn wínníwínní lɛ́ɛ. É ná cɛ́ nú mi káká.